Fombaso Daromali Lowalangi moroi ba zura I Moze faza 9, ayati 1 irugi zi 28. Ba ifahowu'ö Noakhi ba ononia Lowalangi, imane khöra, "Mi'o'ono, ba mi'oya'ö ami, mifo'ösi gulidanö. Ya mu'ata'ufi ami, ya muhokha mbu zaliŵaliŵa ba danö fefu, awö wofo ba dalu mbanua fefu, awö zanananana ba danö fefu, ba awö gi'a ba nasi fefu. Barö mbawami tebe'e. Fefu zaliŵaliŵa si so noso ba ömi, si mane fame'egu bulu ndru'u andrö ube'e khömi fefu. Ha nagole si so noso na bakha, si so donia na, ba lö tola mi'a. Ba ulau mbalö ndromi, ba zaliŵaliŵa ba danö fefu ulau, ba ba niha fefu, ulau mbalö noso niha, me no si fatalifusö, me no ibe'e famaedonia niha Lowalangi ba wamazökhi ya'ia. Na so zame'e aduwa ndro niha, ba niha zui zame'e aduwa ndronia, me no ibe'e famaedonia niha Lowalangi wamazökhi ya'ia. Ba ya'ami, ba mi'o'ono, mi'oya'ö ami, mi'aliŵaliŵa ba gulidanö, ba mi'oya'ö ami ba detenia." Ba imane na Lowalangi khö Noakhi, ba ba nononia si so ba ngainia, "Hiza, fawu'u li ndra'o khömi, ba ba ma'uwumi, ba ba zi so noso fefu awömi, he fofo ba he urifömi andrö, ba utu ndru'u fefu si faofao khömi, fefu gofu hadia ia zaliŵaliŵa ba danö soroi nowo andrö. Fawu'usa li andrö khögu khömi tenga sa'ae nihori hadia ia nifazökhi ba nidanö andrö si nönöi tanö, ba lö'ö sa'ae itörö fa'anönö danö ba wamakiko ulidanö." Ba imane Lowalangi, "Da'ö dandra wawu'usa li andrö, fawu'usa li khögu khömi, ba ba zi so noso fefu awömi, ba nga'ötö fefu mitou. Dumi andrö khögu, ba ube'e ba lawuo, ena'ö tandra wawu'usa li ia ba gotaluama danö. Ba na so uhöna lawuo yaŵa danö, ba na te'ila dumi andrö, ba itörö tödögu wawu'usa li andrö, fawu'usa li khögu khömi ba ba zonoso fefu, ba nösi gulidanö ma'afefu. Fa böi sa'ae anönö danö idanö andrö, ba wamakiko ösi gulidanö fefu. Ba na no so ba lawuo dumi andrö, ba ufaigi ia, ena'ö itörö tödögu wawu'usa li andrö, si lö tebulö, nilau Lowalangi ba zonoso fefu ba nösi gulidanö ma'afefu." Ba imane Lowalangi khö Noakhi, "Ya da'ö dandra wawu'usa li andrö, fawu'usa li andrö khögu ba nösi gulidanö fefu." Ba ono Noakhi soroi nowo andrö, ba Semi, ba Khamö, ba Yafeti. Ba Khamö andrö, ba ama Gana'ana andrö. Da'ö nono Noakhi si datölu andrö, ba ya'ira wurugö niha ba gulidanö fefu. Ba ibörötaigö Noakhi ifazökhi kabu nagu, sangahalö ia. Ha nagole si so noso na bakha, si so donia na, ba lö tola mi'a. Ba ulau mbalö ndromi, ba zaliŵaliŵa ba danö fefu ulau, ba ba niha fefu, ulau mbalö noso niha, me no si fatalifusö, me no ibe'e famaedonia niha Lowalangi ba wamazökhi ya'ia. Na so zame'e aduwa ndro niha, ba niha zui zame'e aduwa ndronia, me no ibe'e famaedonia niha Lowalangi wamazökhi. Ba me tokea Noakhi, me döhö wemabunia, ba me irongo nilau nononia siakhi andrö khönia, ba imane, "Ni'elifi Gana'ana, ya sawuyu zawuyu ia ba khö ga'ania andrö." Ba imane na, "Nisuno Yehowa Lowalangi Zemi ba sawuyura Gana'ana. Ya mufonaha sebolo Yafeti Lowalangi, ba ya monahia Yafeti ba nose Zemi, ba sawuyura dania Gana'ana." Ba 350 fakhe tö na Noakhi, me no aefa wa'anönö danö andrö, ba 950 fakhe wa'anau noso Noakhi fefu, ba mate ia.